Shvngbe kaq svng pà mvrà. Dèni tá lúnshìlv́m bø̀ngtèrìò lvpat mvshǿl wa we kà go dòng taq nø, Shrabín koqkv́m pè Francisò lvpat mvshǿl vní tut wa tut svng tá lúnshìlv́m í lónge. Shrabín koqkv́m pè Francisò lvpat mvshǿl vní tut svng angò lvpat mvshǿl lìgabok taqkèní dvtit tvlelv́m íe. AD 1992 nøng May shvlá 20 ni taq nø, Shrabín koqkv́m pè Francisò svradoq vyā svng kv́mshì we angni í nø, wedø vyv̀ng roqshú bv̀nlì svng dvzaqshì ráì we taq, 1998 nøng February 28 ni taq nø, angò Cardinal pè Quarracino màvlá mì we í Buenos Aires gø̀rwang øpshú svra do gvbà tiq gǿ ku dvtut bø̀nlì døngjá svng vtoshì vdu bǿì. Weyv́ngø vyv̀ng roqshú svra do bø̀nlì svng 3 nǿng døp wáshì bǿì mèpvng nø, Shrabín koqkv́m pè John Paul II taqkèní ang svng Cardinal vyā dvng yà ngà. Shrabín koqkv́m pè Francis angò vyv̀ng roqshú bø̀nlì dvzaqshì we nø, Latin America mongkøp vshvngá mì we íe. Wedø í nø ang svng 2002 nøng kèní 2008 nøng høqshaq Argentina mongdànò svra do angké komedi shølshú bø̀nlì svng rí bǿà we íe. Nøngmaq shvngbeí sháì wedø dìdvchá 2005 nøng taq nø, Shrabín koqkv́m pè John Paul II nø lvpat bíá mì we í nø, angò shvrà taq dvtut bø̀nlì zø̀mlv́m Shrabín koqkv́m angshv́r Benedict 16 pè wa pè svng rvcà ngò we lìpung gvbà taqø gø ang nø gvcā tiqpè ku vbá bǿì we íe. Shrabín koqkv́m pè Francis ang gv̀l yà ngà we, wemong wervgaq taq shvngø̀mré bø̀nlì rì shvrúngshú vyv̀ng roqshú bø̀nlì mvshǿl svng èyà ngà nò dvgvp ang nø dvsházā shóngnøt zø̀ng we cipshì sháò we, shèr we nøt mvcø̀n rì taqkèní angò shvngø̀mré rvcv́ngcèrì nvng mòngzv̀l dø vzø̀m nø shølshú shvlá tiq pè í yà ngì we svng yv́ng lúnshìe. Shrabín koqkv́m pè Francis nø vsvng shvngbe nvng vdu vbóng dø vzø̀m vzvp lú nòe. Ang nø mònggv̀n pø̀zaqshøprì taq nøt vyuq we, map nøt mvvl we tiq pè gø íe. Zaqlè di we tvràrì taq gø mòngzø̀ng vsvng rì zúnshì we mòdo gvbà rì taq zúnshì nø zaqlè dí sháò we tiq gǿ gø íe. Wedø í rvt nø ang nø móng vsvng rì nvng téwa vzø̀m we shóngnøt dvtana lú nò we nøttǿng nøtdøng we tiq gǿ í ráì we svng yv́ng lúnshìe. Wedø vyv̀ng roqshú bv̀nlì taq dvzømshì we rvtø̀ 2013 nøng March shvlá 13 ni taq nø Shrabín koqkv́m pè Benedict 16 pè nø Shrabín koqkv́m bv̀nlì kèní narshìá mì we í nø, mònggv̀n taq shvngø̀mré vsvng wv̀n 1000 jv́n 1.2 billion svng zv̀n dvtut roqrimlv́m dvpvt Shrabín koqkv́m pè Francis svng bv̀nlì døngjá tvlea bǿà we íe. Ang bø̀ng nø George Mario Bergoglio wa tǿshì we ínìgø Saint Francis Assisiò bø̀ng svng luò nø Tonio tvrá svng roqgalv́m shvngø̀mré bv̀nlì rì svng shvzøng lúnlv́m dvshá mvhoq vsvng rì kaq tubum dvbvngshì lúnlv́m nvng dvsházā shóngnøt kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà svng mònggv̀n køp dvshvng lúnlv́m wa we nøt kèní Francis wa nø bø̀ng taq Shrabín koqkv́m vyā svng kv́mshì bǿì we svng shá lúnshìe. Shrabín koqkv́m pè Francis nø Shrabín koqkv́m pè Benedict 16 pè wa pèò tvlē bv̀nlì døngjá svng zǿmshì ráì we taq mònggv̀n vsvng shvngbe nvng mòngzv̀l dø vtoq vtip vl lú nò we mvtaq angò shvngø̀mré rì svng gø shóngnøt kèní roqrim lú nò we tiq gǿ í ráì. Vrá nø shvngø̀mré rì kaq svng dvkv́m bǿà we taq Shrabín koqkv́m pè Benedict 16 pè nø Katolik shvngø̀mré rìò tóng vl wedø tiqdvchá bv̀nlì narshìlv́m rvtø̀ gø má mì we í nø, weshvrà svng gvray jejú rvt mònggv̀n vsvng shvngbeí ngà svng dèkv́m bǿshà dø tiqdvchá ya bv̀nlì dvtírì svng gvray ang shóngshì dø dvtut wá lúnlv́m dvpvt nøngmaq dvhø̀ taq svng vjú røt aké wa nø mònggv̀n dø̀ng taq vl we shvngø̀mré rì kaq svng dvkv́m bǿà we íe. Mèpvng tìyø taq vrá Shrabín koqkv́m pè Francisò lvpat mvshǿl vshø̀m tut svng vrá tá lúnshìlv́m í lónge. Shvngbe kaq svng oqà.